Kichwa yachakuy, kichwapi rimashun. Imanalla, imanalla, sumak punlla chishi tutakuta charishpa kapaychik. Kunan kichwa yachakuy pachapika, imashinata hampina wasi ukupi yanapaykunata mañana kanchik kichwa shimita, chay hawami yachakushpa kakrinchik. Yanapayta mutsuni nishpaka imapash nanaywan kashpami nina kanchik. Yanapaway, allikuta kichwapi yanapayta mañaymi kan, utsalla yanapayta chaskinkapak. Nanaywan kani. Ñukanchik ukupi imapash nanaykunata charishpami kay shimikunataka nina kanchik. Hampikpaman pushaway. Chashna nikpika, unkushka mashita apashpa utsallami hampik wasiman rina kanchik. Mana allichu kani. Pipash kay shimikunata nikpika, utsallami hampikkunata maskana kanchik, mana kashpaka hampi wasiman pushana kanchik. Antawa hampik purikta kayapay. Unkuk sinchi llakiwan kakpi, ashtawan hatun hampi wasiman apankapakmi kan. Shinami kichwa shimitaka tukuy kuskakunapi rimashpa katina kanchik, ashtawanpash hampi wasi ukukunapipash kichwa shimipi yanapaykunataka mañanallami kanchik.